Matindihon pa talaga ini pangkulkug. Maski purudpudon na ini pangkulkug ni Padi Ariel, matindihon pa, ho. Yun, tinamaan na. Sa pinta, saro na lang. Yun, good morning, mga padi, good morning, mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod naman kita, mga padi, mga madi. Upuda ako niyo kay riparohon ta an mga panulod sin mga bubu trap ta. Badi lamang makahanap naman kita pangbakal bugas, makalibre sa pangsuda. Yan, siyempre, an mga padihon ta dito, naghaharanap man sin mga ihawon. Kung meron na, batak, mga pre. May sulod man, ho, mga padi. Matapos nato, mga padi, makuha an sulod, sisilhigan ta. Yan, pakatapos nato, mga padi, masilhigan, kurukulkugon ta naman an luho. Pumudpod man an pangkulkug na binakal ko kan Padi Ariel sa kaawat-awati san panahon, mga padi, ho. O, nagpurudpudon, ho. Nagkawarara na, mga padi, an mga bukbuk, ho. Palibasa, grabe na luho an inkukulkug ta. Kaya siguro, pag-abot san panahon, nagpudpod man an pangkulkug ni Padi Ariel. Hamakan man, mga padi, mana-10 na ini kataon na pakabakal ko sini, ho. O, matindihon ini na pangkulkug ni Padi Ariel. Kaya, mga padi, kon mahanap kamo sin pangkulkug, bisitaha lang niyo dun an tindahan ni Padi Ariel, Ariel Atienza. Hanapon lang niyo dun sa Reliance. Siguradong diri kamo malulugi. Grabe an mabakal niyo dun na mga gamit. Ini ngani na pangkulkug, o, mana-10 na kataon, matibayon pa. Pero bag-ohan ta na ini, mabakal naman kita kan Padi Ariel sin bag-o. Ha, mga padi? Pakatapos nato, mga padi, masilhigan, makulkug an luho, arya. Yan, shout out pa lang di sa padihon ta. Yun, shout out kara Tio Jerry Baluna. Yun, shout out. An mga mahigoson, mabuoton nato na mga padihon. Taga didi man sa barangay namo. Shout out! Tio Jerry! Yun. Damo ta na sulod, mga padi. Yan, silhigan ta gihapon. Yan, kurukulkugon ta gihapon. Matindihon pa talaga ini pangkulkug, maski purudpudon na ini pangkulkug ni Padi Ariel, matindihon pa, ho. Shout out, mga padi! Shout out, shout out! Mga mahigoson talaga an mga padihon ta. Mga lawihan, mga padi. Lawihan, sulay bagyo. Yun, mga padi, lawihan, sulay bagyo. Lawihan, kasag, mga padi. Yun, mga padi, ho. Kasag. Inngangaranan didi sa Bulan, Sorsogon sin bungkang or kalintugas. Masiramon ini pangbangot, mga padi, sa gulay. Damo ta sulod, mga padi, o. Tig kugita naman, mga padi, o. O, kugita. O.